Uill, a ghràidh, tha tòrr obair againn ri dhèanamh air sgàth 's gun deach cuideigin a-mach às a' chloich. Ach, cumaibh. Dol sìos. Tapadh leibh. An urrainn dhomh an dìomhair seo a chumail dhomh fhèin gu bràth? Dè an dìomhair? Uill, cò mu dheidhinn a tha an dìomhair? Tha mun mhurt a thachair an-uiridh, ach tha fios agam dè thachair, agus cò bh' ann. Dè? Bha mi a' smaoineachadh gun robh a' cheist sin dùinte. Uill, bha feum agam an dìomhair seo a chumail, agus dh'iarradh orm agallamh a dhèanamh, ag ràdh gun robh tubaist a bh' ann, ach cha b' e. Cò rinn am murt? B' e DI MacArtair a bh' ann. A bheil thu cinnteach? 'S e an fhìrinn a th' agam. Chunnaic mi e sa mhadainn, tha e a-staigh. An tèid sinn a lorg? Well, well, well. Dè th' againn an seo? Dè tha thu a' ciallachadh? Tha fhios agad fhèin. DI MacArtair, tha mi a' dol gad ghlacadh airson murt DI MacLeòid. Dè? Tha seo craicte. Och. Right, nise seo, agus leig mi air ais thu. Trobhad còmhla rium, feumaidh sinn a bhith luath. An-diugh tha sinn air am fiosrachadh fhaighinn gun do bhàsaich an tè poilis againn a-raoir. Lorg sinn bodhaig Miss NicLeòid madainn an-diugh san stèisean phoilis. Tha a h-uile duine ag obair cho cruaidh 's as urrainn dhaibh airson an duine a rinn seo a lorg. Tha sinn ag iarraidh na rudan truaigh seo a rèiteachadh. Ma tha fiosrachadh aig duine sam bith sa bhaile, an cuir sibh fios dha na poilis. Cò thusa? Tha mi a' seasamh san stèisean a-nis agus an lorg mi neach poilis ceart. 'S e inspector a th' annam. Co-dhiù, ciamar a tha sibh a' dol? Tha mi air a bhith a' smaoineachadh mun mhurt aig Màiri, agus tha mi den bheachd gur e DI MacArtair a bh' ann. Chan eil mi a' smaointinn gu bheil e an seo. Sin dè smaoinich mi fhìn aig an toiseach, ach chan urrainn a bhith, tha e fhathast an seo. Ciamar a tha fios agadsa? Uill, tha mi a' coimhead air na camarathan is cha deach an DI a-mach às an t-seòmar aige. Ach tha fios agam gur e murt a bh' ann. Cuideachd, bha an tè seo air a lorg timcheall na stèisean aig an àm. Ise? Cha robh ise idir dèidheil air Màiri. Tha i air a bhith seachad airson bliadhnaichean. Uill, chan e ceist agamsa a th' ann gu oifigeach, ach 's dòcha gun robh e ag iarraidh fios. Chan eil mi ceàrr. Madainn mhath. Carson a tha mi an seo? Tha mi a' creidsinn gun robh thu a' coiseachd timcheall an stèisean phoilis aig an àm a chaidh Màiri NicLeòid a mhurt. A bheil sin ceart? Bha mi ann, bha mi a' bruidhinn ri mo charaid, cha do mhurt mi Màiri idir. Cò ris an robh thu a' bruidhinn? Anna. Ma dh'fhaighnich mi dhi càit an robh thu aig an àm, an canadh i sin? Canaidh. Dall ort. Ceart. Chuala mi nach robh thu fhèin is Màiri nur deagh charaidean. Bha, bha sinn a' bhith, ach an uair sin chaidh an duine aice air a mharbhadh. An duine aice? DI MacLeòid. Cha robh fios agam air sin. Ceart, tha mi a' smaoineachadh gu bheil gu leòr fiosrachadh agam, 's urrainn dhut falbh. Dè tha thu a' dèanamh? Ciamar a fhuair thu a-mach? Tha mi dìreach airson bruidhinn. Mu dheidhinn dè? Am murt a rinn thu? Dè fear? Miss NicLeòid no Mister MacLeòid? Ach, chan eil mi a' tuigsinn. B' e deagh dhuine a bh' ann an DI MacLeòid, agus b' e deagh neach-phoilis a bh' ann cuideachd. Cha robh sinn nar deagh charaidean, is bha cus fiosrachaidh aige, so rinn mi na bha feum agam ri dhèanamh. Chan eil mi a' tuigsinn. Bha mi ceart, agus feumaidh mi innse dha na poilis, agus gheibh thu sentence gu math fada airson na rinn thu. 'S e droch dhuine a th' annad gu dearbh. Tha thu deiseil a-nis? Chan eil. Dè? Lach gu math. Dè? Feuch a bheil sibhse ag obair ri chèile. An e sibhse a mhurt Màiri? Na dèan e. Tha cus fiosrachaidh agad.